Catar tombo cepang lalong bakok tombo Itit Mori Ngaran jari de. Mori pujut muta bau cangke. Ho ngasang lalong cepang, kut arak ngasang mekang ngasang baru, ho ngasang kut ngasang te ngasang kaka tanah, te to ho ngasang lalong bakok, kusa sangara umbu, kusa neka lako ngano ngasang gege ngasang. Itit Mori kali ngasang purun coda ngasang kolang, takar ngasang dara, Itit Mori kali purti ngasang ba, ne tetebak babi, kong ngasang jengok ngasang baba. Itit Mori, tegi sembeng tedeng sangged atang perangkat ata kerja one kantor camat. Ngong gitu de cama laing gitu cama lere lere keta litet Mori dedek lere ngasang mempo lere sanggel me ngasang ceki gubar manu kita litet ceki nang dede ngasang maman. Tua tang mamang tabe mane tang. Ning gitu kole Pak Camat, Pak Sekcam, labang hae kilo dite, labang anak ini baik saterona. Mai te ngaji camelai, ngaji adat. Gitu kole seluruh staf kecamatan. Ata teng secara laki ata one taung stong. Jadi mai te cama-cama ngaji, kut senget le pinga sina, kut itang kole te nangki kole. Mori ne aleng salang comong raja cang salang cepang lalong bakok. Reweng Pak Camat, reweng Sekcam, reweng semua staf dia kecamatan. Ne gitu kole reweng do ne mai campur sua kepala desa. Gitu kole pejabat. One mane ho kebijakan dise re itu gemar padi ngasang wae tenggok sai. Ai mede ga danong campulu pitu ntaung olo. Ise ma gendang pat le Menarang. Isan ngasang tanah hoi. Te ngasang pemerintah. Toe tar toe neng olo ga. Poli ne letak batu pertama ga. Mani tu main olo kali ga. Poli tahun setengah pande bangunan so. One mane ho kami jan seri tu gemarap kami ga, nekang gojan mempo, mele maya narang kole gitu cele bande tanah. Cok tara honi. Oe jan se, dempet kami seri kokio. One mane ho kali ngasang jan se ga, husun dumpu lami hamar manga, ho ngasang lalong cepang, ho ngasang lalong bakok, ngasang lalong bubu geta, ho ngasang lalong cepang, kutu datang, ting, hasang, makang, hasang apa, kantor camat. Idik nise kali ngasang lalong bakok kali hau ngasang ado neka lako neka ngasang gege hau leles. Hau lalong cepang kali neka ngasang tanah neka ngasang tau ngasang bobos. Idik nise ngasang wa cepang lalong bakok kali ngasang kali ga. Porong jong Pak Camat sangge taung pemerintah Kecamatan Satar Mese Barat. Idik nise kali ngasang kali ga. Ite ngasang kali ga. Porong te ngasang bolek loke kami te ngasang baca tara. Ami kali ga ne ngasang ringitis ne kali ngasang peleso. Teing kole mose ami kali taba ranga lebak nai kut ami one kepa kantor camat tu kali aku pande saka tabani me gantang reges lima leke. Hitu de ngasang rahi ngasang pati hitu senget ngasang le tiba ngasang sina ngon tengah salah ko kole ngano te gege leles tengah kaka tana. Ho ngasang lalong cepang, ho lalong bakok mekang ho ngasang bat. Ngong toe itang kole diang toe nangki kole tai. Hitu de ngasang rahi ngasang pate hitu senget ngasang le tiba ngasang sina. Catar tombo kole ngasang cepang lalong bakok kole ho tombo ngasang jaun pat lima gendang nara. Nayang gitu kole ngasang kami tukang ngasang lele padi ngasang wae tenggung sai. Ho ngasang lalong cepang ho ngasang lalong bakok ngasang raung ngasang bubung. Ho cepang ngasang kut ngasang te ngasang ende tanah ngasang mekang ngasang kantor camat. Sangge done ruangan bone ho. Idik nise kali hau nga tanah neka ngangkak de hau hosti kata. Hau nga done nga lako neka hau leles neka ngakik hau jenis. Te itang kole tuan nangki kole. Porong mose di setengah sangge kecamatan bone ata kerja bone karena yang gitu setu kali de padi ruba tanggung sai. Senget dede hitu tiba ngasang sina catar tombo kole cepang lalong bakok kole taung taung nabi te manga rangan kebekion ne mane ho. Nayang gitu kole kami tukang leleng kami padi ngasang wae tenggo sai saksi lami ngasang ne mekeng ngasang baru lalong pat cepang ngasang lalong bakok ngasang kak asli tengah tengah do ngasang lalu ngasang bubu. Ngong te itang kole te nangki kole. Senget dele hitu tiba ngasang sina catar tombo ke cepang ngasang lalong bakok kole tombo ngasang untuk kole kain tanah salebang sangger tang temang abi odon ngasang lebang. Neka ngasang manga baba neka bentar rua tukara bona hitu de comong raja de ho ngasang cepang lalong bakok adak ngasang mekeng ngasang baru. Adak ngasang raung ngasang bubu. Ngong toe ngasang lako ngangro, toe ngasang gege leles, toe ngangka kole tanah, toe ngasang tau ngasang bawa setan. Toe de gitu. Ho de ngasang pande lami mekang ngasang ha kantor camat. Senget dede hitu tiba ngasang sina. Catar tombo cepang lalong bakok kole tombo kole ngasang natas labar itu pia baru ho ce. Neka manga rua tukar bona hitu comong raja de, ho cepang ngasang lalong bakok, adak ngasang mekang ngasang baru, adak ngasang raung ngasang bubu. Hau baru kali ngasang, neka tiba ngasang toso ko tondok data, neka tiba ko sigu gua, hau baru kali ngasang ai korong to, potang iri, rakuca, dan Pak Camat, jaun pasir, seluruh Kecamatan Satar Mese Barat ata manga done kejano. Potang iri, oh, jelas. Mo neka ngasang manga rua takon tu ara bonaim dia. Hitu de ngasang rahin ngasang pate, hitu senget ngasang le tiba ngasang sina, catar tombo cepang lalong bakok, kole ho tombo ngasang nipi dise selama te di onen ngasang mekang ngasang baru, te di onen ngasang raung ngasang bubu. Nipi ngasang bacurul, bonareng, hade, kut te pecok, te kepemunak. Oe, mempo, mempo. Ame ku pandel, ho, lami pandel. Lani kut mangasa banta mana jaun dio ngasang situ nipi situ, toe nipi situ. Nipi eta da'at jajar sega dorong dorong tone ba kita labai mutu kita lapis nipi eta da'at. Ting nipi benggera kau ting nipi wancinggaring, ting ngasang nipi bolek loke, ting ngasang nipi baca tara. Hitu de ngasang rahin ngasang pate, hitu senget ngasang le tiba ngasang sina. Catar tombo cepang lalong bakok tombo Itit Mori Ngaran jari de. Mori pujut muta bau cangke. Ho ngasang lalong cepang, kut arak ngasang mekang ngasang baru, ho ngasang kut ngasang te ngasang kaka tana, te to, ho ngasang lalong bakok, kusa ngasang raung bubu, kusa neka lako ngano ngasang gege ngasang leles. Itit Mori kali ngasang purun coda ngasang kolang, takar ngasang dara, Itit Mori kali purti ngasang bane, tetebak babi, kong ngasang jengok ngasang baba. Itit Mori, tegi sembeng tedeng, sangged atang perangkat ata kerja one kantor camat. Ngong gitu kede cama laing gitu cama lere lere keta litet Mori dedek lere ngasang mempo lere sanggel me ngasang ceki gubar. Mana kita lihat ceki nang dede ngasang lawan. Kasih langkah. Makan dalam kan. Pas, pas, pas. Woi, woi. Salah, salah. Tengok-tengok dulu, oke. Megang gede, ya, bisa. Iya. Iya. Nggitu dara manuk sesato ga. Ane ruang staf masing-masing ata sene kantor, te bae se. Sina ruang di te dara manuk. Se pempen so. Eh, dapat dari haju-haju so. Bos, menat. Mati maka, tiap sekali wae gue apa to ngga? Sehingga ogrol Pak Camat ngga nggo. Ai persen kali nggo te lantar bupati. Terus langkar olo ta Pak Camat. Sehingga aku te wae lu aku gak salah, nah langkar dia. Mati maka, olo tobo langkar kau itu mau tobo. Oh, memang langkar. Eme dia langkar, kita baru bupati. Mantap, Bang Medit, ya. Gue terkeluar. Oleh sana, Ya, ya. Pintu, ya, te ne pintu. Masih mai. Kori ni alin salang, cuma ora sajang salang cepang, lalong bakok. Rewen Pak Camat, rewen Sekcam, rewen semua staf dia kecamatan. Nenggitu kole rewen one mai campulu sua kepala desa. Nenggitu kole pejabat. One mai ho kami jan se re tu mara padi ngasang wai tanggok sai. Ai mede ga danong campulu pitu ntaung olo. Ise ma gendapat le menarang, ise ngasang tanah ho'e te ngasang pemerintah. Te tar te neng olo ga, poli ne letak batu pertama ga. Mai itu main olo kali ga. Poli taung setengah pande bangunan so. One mai ho kami jan se re tu gumarap kami ga, neka ngo jan me empo, mele maya nara kole nggitu cele bande tana. Cok tara honi. Oe jan se, de empo pet kami se re kokio. One mai ho kali ngasang jan se ga, pustu dupu lami hamar manga, ho ngasang lalong cepang, ho ngasang lalong bakok, ngasang ada ngasang raum bubu gita, ho ngasang lalong cepang, kut ata ting, hasang mekang, ngasang apa, kantor camat. Idik nise kali ngasang wa lalong bakok kali hau ngasang ando ni ka laku ni ka ngasang gege hau leles. Hau lalong cepang kali ni ka ngasang tana ni ka ngasang tau ngasang bobos. Idik nise ngasang wa cepang lalong bakok kali ngasang kali ga. Poro njon Pak Camat sangge taung pemerintah Kecamatan Satarmese Barat. Idik nise kali ngasang kali ga, ite ngasang kali ga. Poro nte ngasang boleh keloke kami te ngasang baca tara. Ami kali ga ni ngasang ringin tis ni ka ngasang nepeleso. Te ingka de mose dami kali tawa ranga lebak nai, kut ami one kepa kantor camat tu kali kepala desa ka tawa ni megantang, regis lima liki. Hitu de ngasang rahi ngasang pati, hitu sengit ngasang le tiba ngasang sina, ngonte ngasang lako kole ngano te gege leles, te ngaka katana. Ho ngasang lalong cepang, ho lalong bakok, makang ngasang pat. Ngonto itang kole diang to nangki kole tai. Hitu de ngasang rahi ngasang pati, hitu sengit ngasang le tiba ngasang sina. Catar tombo kole ngasang cepang lalong bakok kole ho tombo ngasang jaun papat lime gendang nara. Nai anggit kole ngasang kami tu ka ngasang lele padi ngasang wai tenggung sai. Ho ngasang lalong cepang, ho ngasang lalong bakok ngasang raum ngasang bubu. Ho cepang ngasang kut ngasang te ngasang ende tanang ngasang mekang ngasang kantor camat. Sangge done ruangan bone ho. Idik nise kali hau tana ni ka ngangkak de hau hos ni kata. Hau ngando ni ka ngalako ni ka hau leles ni ka kingi hau jadi se. Te itang kole tu nangki kole. Promosi di set ngasang one kecamatan bone kata kerja bone karena yang nggitu tu kali de padi ru wai tanggung sai. Sengit dede hitu tiba ngasang sina catar tombo kole cepang lalong bakok kole taung-taung nabi tata mangarangan kebekion ne mane ho. Nai anggit kole kami tu ka leleng kami padi ngasang wai tenggo sai, saksi lami ngasang ne mekang ngasang baru lalong cepang ngasang lalong bakok ngasang kak tengah-tengah ando ngasang lalu ngasang bubu. Ngong te itang kole te nangki kole. Senget dele hitu tiba ngasang sina catar tobo cepang ngasang lalong bakok kole tobo ngasang untung kole kain tanah salebang sangger tang temang abiodo ngasang lebang. Neka ngasang manga baba neka bentar rua tukara bona hitu de comong raja de huasang cepang lalong bakok adak ngasang mekang ngasang baru adak ngasang raung ngasang bubung. Mong toe ngasang lako ngangro te ngasang gege leles te ngangka kole tanah te ngasang tau ngasang bobos ketan. Toe de gitu. Oh de ngasang pande lame mekang ngasang haka tercamat. Senget de hitu tiba ngasang sina. Catar tobo cepang lalong bakok kole tobo kole ngasang natas labar tu piang baru oce. Neka manga rua tukara bona hitu comong raja de, o cepang ngasang lalong bakok adak ngasang mekang ngasang baru, adak ngasang raung ngasang bubung. Hau baru bil kali ngasang de ketiba ngasang toso ko tondok data, neka tiba ko sigu gua hau baru kali ngasang ai koronto potang ini daku ca dan Pa Camat jaun Pa Sekcam seluruh Kecamatan Satar Mese Barat ata manga done kejano. Potang iring oce. Ngo neka ngasang manga rua takon tu arah bonaim dia. Hitu de ngasang rahin ngasang pate, hitu se ngasang leti bang ngasang sina, catar tobo cepang lalong bakok kole ho tobo ngasang nipi di se selama. Te di onen ngasang mekang ngasang baru, te di onen ngasang raung ngasang bubung. Nipi ngasang bacuro bonare ngade kute pecok te kepe munak. Oe, empo, empo. Ame kut pande ho, lami pande. Lani kut ngasang banta mana jang dio ngasang situ nipi situ toe nipi situ. Nipi tada jajar sega dorong dorong tone ba kita labai mutu kita lapis nipi tada. Ting nipi bengkera ko ting nipi mancing garing ting salipi boleh keloke ting salipi bersetara. Hitu de ngasang rahi ngasang pate hitu set ngasang leti bang ngasang sina. Catar tobo cepang lalong bakok tobo hitu Mori Ngaran jande. Mori pujut muta bau cangkeng. Ho ngasang lalong cepang, kut adak ngasang mekang ngasang baru, ho ngasang kut ngasang te ngasang kaka tanah, te tobo ho ngasang lalong bakok, kut ngasang raung bubung, kusa ne kalako ngano ngasang gege ngasang leles. Ite Mori kali ngasang puru coda ngasang kolang, cakar ngasang dara, ite Mori kali purti ngasang bau, ne tetap aku babi kau ngasang jengok ngasang baba. Ite Mori tegi sebente de, sanggiat perangkat ata kerja one kantor camat. Ngong gitu ke de sama laing gitu sama lere lere kita litet Mori Dedek lere ngasang empo lere sanggil me ngasang ceki gubar manuk kita litet cekan nang dere ngasang lawan. Kasih langkar. Makan langkar. Pas, pas, pas. Woi, woi. Salah, salah. Tengah-tengah aku, oke. Megang gede, megang gede ya, bisa. Iya. Iya. Gitu, dara manuk sisa tuh, enggak? One ruang staf masing-masing apa sih, one kantor ho, te bae, sip. Sina ruang dite, dara manuk. Setempe sio. Eh. Dapat dari haji-haji so. Bos, benar. Mati na maka, tiap sekali wae gue apa tuh enggak? Sehingga ogrol Pa Camat ganggu. Ai persen kali ngo te lantai bupati. Harus langkar dulu kata Pa Camat. Sehingga aku te wae lu aku gak salah, nah langkar dia. Mati na maka, olo tobo langkar kalau itu mah tobo. Oh, memang langkar. Langkar. Ita baru bupati. Mana saya tak apa. Kontak ba abang mai dite. Ole sone pa. Ya. Apa, ya. Pintu. Pintu. Ya, tene pintu. Masih mai. Kamar pem-pem sih. Pokoknya.